Ngǝwundeso sala maituye noyende. Ale sala faral waja awo son uwuro dimin, faral dǝma kam nozǝyindǝ. Awo kam laa kǝntawu yakkǝ ma maituro dazǝyin ba. Ayan mazǝ nojin, kuru faral ye gǝnyi. Adǝma rumin, na laan shi tǝra wajiya lenǝmiya am jim dazana gǝrezain. Sai adǝ salizain, sai adǝ dazana. Hallan wudǝa dazǝnadǝma ngalawo nǝmin, isǝ cawalaksinzǝro. Awo nonǝmidǝ wande dimi gultǝna ya. ولا يحل له أن يفعل فعلا حتى يعلم حكم الله. Amma mukwa done kaminno datǝyedǝ nonǝmma ma ngawonǝm danǝm bawo. Sala maituyedǝ kawari diyau, wolo ba salitin ba, dalilnzǝ sala nankadǝro. Kawari buroyedǝ, kuruson datǝdǝ na imamudǝ caman Saudi, amma limandǝ jiliyiro dajin kaminno dazǝyin maa? Liman kaminno dazǝyin maa, konga maa na ngawanayedǝn dajin. Kamu maa na koshenzǝye kalkaldǝn dajin. Kamindǝ konga maa na ngawananzǝyen danǝmin, alama misallo. Tewur fuwundero yakkena adǝ shima kamindǝworo wallono maa, konga bazǝ maa daamin, na nyi limandǝ na adǝ ilan danǝmin. Na ngawananzǝye awa kǝlanzǝdǝ anǝmin, shinzǝdǝ yalan. Kamuro wallono ya dawudǝn danǝmin, na koshenzǝyedǝn. Adǝ datǝ limanyedǝn. Allahndo kawari buroye kawarjiya, moduwa burumce sǝdiya, alhamdu shi fal kǝrajin. لا صلاة لمن لم يقرأ بفاتحة الكتاب. Ibn Abbas sala kaminnero dazǝ farakko alhamdudǝ kǝrano ya, ngawo salamzǝnayen amdǝro: لتعلموا أنها سنة. Shidǝ sunnaro nonowo nankaro diya farakdǝro kǝrako, nyi ya farakdǝrodǝ kǝra gǝnyi diya kǝrazain nonowo nankaro. Kawari buroyedǝn alhamdu kǝranǝmin. Kawari kǝn indimidǝ kawarnǝmiya Nawiro wasallim adǝ dimin, wasallim do sunnaye madǝ diya. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد. Darero cado. Allahndo kawari kǝn yakkǝmi, daji kawarnǝmiya, daji na adǝn maitudǝro Alaa ngodonǝmin. Alaihi salatuye guljin, maituro dawairo maa, فأخلصوا له الدعاء. Abu Dawud ye sunnadǝ. Shiro moduwadǝ tangarno. Maituwa gapsǝna umuman diyeron gafǝra manu, amma shi do shiro dawadǝ, shi nankaro dawa nankadǝro shiro moduwa diwi. Ala shia gafǝrzǝ. Ala shia njimalzǝ. اللهم اغفر له وارحمه وعافه واعف عنه وأكرم نزله ووسع مدخله واغسله بالماء والثلج والبرد ونقه من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. اللهم إن كان محسنا فزد في إحسانه وإن كان مسيئا فتجاوز عن سيئاته. Biya farak dimin. Shiro Alaa ngodonǝmin. Suro ngodomenin kuruson Ala shiro fato done dinayedǝa kozǝna fijoro. أبدله دارا خيرا من داره وأهلا خيرا من أهله. Fatowa yallaso dinayedǝa kozǝna shiro ye zannalan. Fato zannayedǝ fannǝm dinayea cikkadan kozǝna. Yallanǝm zannaye yallanǝm dinayea cikkadan kozǝna. Amma dai na le kamuyedǝn da, وأبدله زوجة خيرا من زوجته gullǝmin wa? Kamunzǝ dinayedǝn, dinayedǝa kozǝna leiran shiro falle gullǝmin wa? A'a, kongayedǝn gullǝmin. Dalilnzǝ kongadǝ kamu falla gǝnyi namjin nankadǝro zanna. Alaihi salatu gulzǝna ya, kamu dinaye karǝwu kwanzǝye zajiya, kamuwanzǝ zannayedǝye gulzain, Ala nyia lanzǝ. Shidǝ nanǝmin kusotodǝ, nyia kolzǝ kǝnshenzǝma karǝnzǝna ya shi. Adǝ kamuwanǝm zannayedǝ shiro bowozǝ. Amma le kamu bazǝ ye awo le shiro moduwa diminna ya, Ala kwanzǝ dinayedǝa kozǝna shiro falle gullǝmin wa? Gultin ba da. Awiro, kamuwa zannayedǝ, kamuwa dinayedǝ, kwanza dinayedǝro sandiya dawartǝna. Kwanza dinayedǝn saima lezaiya sandiya nazǝgai. Dai malama laaso a'a, nyi kǝlanǝm do wa zannaro gamiya nyia falzaiya. Kamum diye gayiya dinayedǝnno gayin zannaro. Kamum dinayedǝ shima biya nduye yaye. Zannaro siffanzǝ dinayelan gayiya, tǝmbǝri bǝratamaro shia gonǝmba. Kamu zannayedǝ lenǝm warayin nebedǝ rumiya. Martini. إنا أنشأناهن إنشاء wono dǝn, فجعلناهن أبكارا عربا أترابا. كأنهن الياقوت والمرجان. Adǝ nankadǝro kamu zannayedǝ alǝga ajabba nankadǝro gulzaindǝn. Kamunǝm dinaye, kamu ya Ala kwanzǝ dinayedǝa kozǝna shiro falle gullǝmin. Dalilnzǝdǝ, kwadǝ dinadǝn leiraro lejiya siffa laan gǝnyi gayin, siffa done. Alǝga gaden gayin. Shidǝro shima, amma kattinzǝ sǝlǝm adǝye wa gayin, koriya nǝmkorinzǝn wa gayin, kuruwa nǝmkuruwunzǝn wa gayin, gurzamma nǝmgurzamnzǝn wa gayin? A'a. Nǝmngalwo done biya jilinzǝ ba shilan kwa kǝmaye gǝnajin, kamudǝa adǝyin gǝnajin. Nduso kamanzǝa suriya mangarzǝna. Daji maituro moduwa diyenna, moduwa adǝ diyen. Ala kawarnza hamzuro, Kanuriye guljin Ala kattinzǝ kambairo sǝdǝ. اللهم نور له في قبره، اجعل في قبره نورا وضياء, gapsǝna. Lǝtar hutu asunǝm maro sunnan isǝna mbeya, moduwa sunnaye kaminyedǝ dimin. Sunnan isǝnadǝ nonǝmiya, au shidǝ cidimiya, rangnǝm moduwa gade kǝllenǝm adǝa dimin, dai kuru kawu kawari kǝn diyaudǝro. Rangnǝm kuruson musulmanaye gapsǝna, اللهم اغفر لحينا وميتنا وحاضرنا وغائبنا وصغيرنا وكبيرنا وذكرنا وأنثانا. اللهم من أحييته منا فأحيه على الإيمان ومن توفيته منا فتوفه على الإسلام. Darero sadǝna adǝ dimin. Dai kawari kǝn diyaumidǝ dimiya, salamnǝminna. Laasoye gayirnǝmin, a'a, kǝn yakkǝmidǝn shiro moduwa dimiya, diyaumidǝn samma dimiya, dai salamnǝmin. Biya kawari diyaudǝ shima kawari done sala maituyero salitin. Gade mbeji gultǝna, laaye diyaudǝa kozǝnaye mana riwaya mbeji. A'a, adǝ ye mbeji, amma diyaudǝ shima mashhur maata do. Kawari diyau adǝma tǝdin, buroyen alhamdu, kǝn indimin wasallim, kǝn yakkǝmin maituro gafǝra matǝ, kǝn diyaumin salamnǝmin. Kwa adǝ sala maituyedǝ shi mangana nduma reks rijin bawo suro masjidi adǝ. Ala ndeya shi.